ꓶꓼ ꓜꓲ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ 66 ꓑꓷ ꓕꓲ ꓑꓷ ꓡꓱꓸꓼ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ 8982 ꓧꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑꓷꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ ꓟ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 21 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙ ꓒꓱ ꓫꓬꓹ ꓥꓳ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓯꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙꓰꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑꓷꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓘꓹ ꓠꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ ꓟ 28 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 37 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓘꓹ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓥꓪ ꓑꓳ ꓶ꓾ ꓥꓪ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ꓾ ꓥꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓔ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓛꓲ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ ꓟ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 15 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓢꓽ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓓꓳꓹ ꓟꓴˍ ꓥꓳ꓾ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ 16 ꓧꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ 13 ꓧꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓚ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓑ ꓑ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓢ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓢ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓢ ꓓꓯ ꓒꓱꓼ ꓙꓰ ꓟ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓢ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓪ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓖꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓓꓻ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓦꓰ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓴ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓐꓳ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 21 ꓕꓱ ꓟ 34 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ꓾ 38 ꓧꓪꓹ ꓣꓱꓽ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ ꓟ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓯꓼ ꓔꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯꓺ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓧꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓷˍ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜ ꓣꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷˍ꓿ ꓜ ꓣꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓛꓲ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜ ꓣꓳꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓙꓰ꓿